Biban ksolok, biban kmanek ba maun-alin timoroan sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Maun-alin bin-feton, imi sira iha rai-liur Timor nian, ami hakarak saúda imi hotu, no mós timoroan sira iha rai Timor. Liu ba ita-nia inan-aman katuas-ferik sira ne'ebé mak terus susar tanba moras, tanba realidade sofrimentu iha ne'ebé mak hasoru. Ha'u Amu Venâncio da Costa Pereira, hakarak hato'o ba imi ksolok Na'i nian, Na'i Maksoin nian ba imi hotu. Hamutuk fali ho ha'u iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu ba dala lima, ka kintu domingu iha tempu Páskua nian, iha domingu dia 15 de maio 2022. Ita-nia evanjellu domingu ida-ne'e nian foti husi São João, ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá, sira sei han daudaun Páskua nian, Judas sai tiha. Hafoin Jesus hateten ba eskolante sira: Ohin duni Na'i Maromak hahi'i Mane Maksoin. Ohin duni ema mós hahi'i Na'i Maromak hodi Mane Maksoin. Ema hahi'i karik Maromak hodi Mane Maksoin, Na'i Maromak mós sei hahi'i Mane Maksoin iha nia an rasik. Besik ona atu Na'i Maromak hahi'i duni Mane Maksoin. Oan doben sira, ha'u sei horik tempu uitoan de'it ona ho imi. Ha'u fó ba imi ukun-fuan ida, imi sei hadomi malu. Tebes, nu'udar ha'u hadomi imi, nune'e mós imi sei hadomi malu. Imi hadomi malu karik, ne'e sinál ida atu ema hotu-hotu hatene katak imi ha'u-nia eskolante duni. Ha'u-nia maun-alin bin-feton doben sira, maluk sira hotu, Lia Maksoin. Maluk sira, evanjellu ida ohin, iha domingu, kintu domingu tempu Páskua nian ne'e, foti husi evanjellu ne'ebé mak bele mós ita haree iha Kinta-feira Santa nian. Ne'ebé mak Kristu ko'alia kona-ba sakramentu orden, ko'alia kona-ba sakramentu Eukaristia, ko'alia kona-ba nia hanorin ita ukun-foun, ukun-domin nian. Ne'ebé mak ita reflete tiha ona iha Kinta-feira Santa. Maibé ohin nia fó hanoin fila fali mai ita kona-ba realidade ida, bele dehan katak realidade inseparável ida entre Jesus ho nia Aman rasik. Nia Aman ne'ebé mak hanesan Maromak. Katak ita haree, ita fiar iha Maromak, ita fiar iha Jesus. Se ita fiar iha Jesus, ita mós fiar iha Maromak ne'e. Ba ita sira ne'ebé mak fiar iha Jesus, ita fiar iha Jesus ida be Deus enkarnadu ne'e, ita fiar duni Maromak ida ne'ebé mak dehan katak tuir ita-nia doutrina Igreja Katólika hanorin, segunda pessoa Santíssima Trindade, inseparável. Katak Aman Maromak, Oan Maromak, no Espíritu Santu Maromak. Se ita fiar iha Jesus, ita mós fiar iha Espíritu Santu. Ita mós fiar iha Aman Maromak primeira pessoa ne'e. Tanba sira na'in-tolu ne'e inseparável ka lae. Ne'ebé ita sentimentu konsolasaun tenke domina ita. Tanba ita hatene ba sé mak ita tau ita-nia fiar, hanesan São Paulo dehan iha ninia surat sira. Ha'u tenke dehan ba ha'u-nia an ho konviksaun ida. Moris hanesan ema timoroan iha tempu mileniál ne'e, iha tempu nakonu ho teknolojia, alta teknolojia, kultura, modernizmu, teknolojia nian ne'e, ha'u labele lakon ha'u-nia fiar ida-ne'e. Ha'u hatene ba sé mak ha'u tau ha'u-nia fiar. Ida be naran Jesus ne'e. Ida be sai hanesan Maromak nia Oan duni, ida be reprezenta Maromak iha ha'u-nia moris ne'e. Wainhira ha'u halo nome do Pai, fó hanoin fila fali ba ha'u katak ha'u-nia Maromak, iha Maromak ida, Deus ida, Santíssima Trindade. Aman Maromak, Oan Maromak, Espíritu Santu Maromak. Ohin leitura ida-ne'e, evanjellu ida-ne'e, badak tebetebes, ko'alia kona-ba Jesus nia identidade, Jesus ne'e sé mak ita, ko'alia kona-ba nia hanesan Mane Maksoin, Na'i Maromak mós sei hahi'i Mane Maksoin iha nia an rasik. Besik ona atu Na'i Maromak hahi'i duni Mane Maksoin. Katak Maromak hahi'i Jesus, i Jesus hahi'i Maromak. Inseparável relasaun entre Oan ho Aman. Entaun, maluk sira, ita husu grasa atu iha ita-nia moris hahi'i Na'i Maromak ida loos, nia Jesus. Labele hahi'i fali ema, i obriga fali ema atu sai fali Jesus. La iha ema ida iha mundu ne'e, ho be autoridade saida sira de'it atu obriga fali ema seluk atu hahi'i fali ema seluk hanesan fali Jesus. Ne'e sala. Ita husu grasa atu ita-nia entendimentu kona-ba ita-nia relijiaun, kona-ba ita-nia profissão da fé ne'e tenke klaru, para ita labele kria fali dezentendimentu kona-ba fiar nian. Ita labele obriga Jesus ninia dignidade ne'e, ita bele hatún fali Jesus nia dignidade divina ne'e mai fali buat ne'ebé mak hanesan objetu, buat ne'ebé mak hanesan sasán. Ita husu grasa atu ita-nia fiar ba Jesus, lori tebes ita iha liután iluminasaun kona-ba ensinamentu da fé, fé ida be ba Aman Maromak ne'e, konkretamente ita realiza, konkretamente ita manifesta ba nia Oan-Mane Jesus, ita-nia Maksoin. Dezeja ba imi um bom domingo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo. Deus nos abençoe.